Daa ŋanna. Sintaanii bikin Yiisa. Yiisa nba din piin u toonn na, u daa din mɔk nan bina 30 nae. Waa din nyi Jɔɔdann na, ki u gbee nan Seyeeŋ, ki Yiiseek maŋ jiiu ki yaat kɔɔ nanɔ muuk ni. Leŋe ki Sintaanii din jammɔ daa 40. Daa maŋ kura ni ŋaan u din ki dii jesiati. Ki Sintaanii betɔ a: Fii tee Yennu Bikiie, fan te tann na n kpant jeet. Li sɔb a, nisaarik ki be jeet kɔɔ paak kaa, ŋaan Yennu mɔmaan paak. Ŋanne ki Sintaanii jiiu ki do paapo ŋaan wannɔ taabaak ni durinya kur yent. N saa tura yiiko na, mɔkint na kura. Bi jii li kur na ki chab ma, ki mun saa fit tur maa loon wunba. Li kur sii tee a yare, li tee ki a saa jiantin. Li sɔb a, a saa jiant a Yomdaanɔ Yennu kɔɔe. U kukɔɔe ki a saa wei. Li yoo ki Sintaanii jiiu nan Jerusalem ki saa donnɔ tɔɔn jiantu diiuk yur paak. Fii tee Yennu Bikiie, fan yukir saa mɔb tiŋ ni, kimaan Yennu gbouŋ yaa a Yennu saa te ki u malakanba sii gɔɔ fanu. Li bia yet a bi saa tebira bi nii nie, ki a taar gbaa kan gbiat tann ni. Yennu gbouŋ yaa: A daa biki a Yomdaanɔ Yennu. Bikin lanɔe ŋantaa ki u din bikinɔ. Yiisa din jiin bikin kur nlee? Ki n mun laat bikina nlee? N too jiin nlee?